Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu zie kereu ze mengeu tingkum kum changna ze ngkai medai hekeu mai tingchu gu kedeirei ngka i ne haimena hang pau lia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kuki me kakge keleu ze kebuak ze bambe ze chuna ria kechangme du saukeu mak ze kakeleube ze pan duâ ze lamui re lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election hangge Election Commissionme bau ne peting nai mipui dinchi gai lube changge Manipur State ge ndamai ge hezat kena kakge kakeleube ze pa kakadai de lei ze sa lei. Zai chige hezat kena kakge keleube pat ze firing tewbe gene Kukime mina hangna penai keringbe je ngga gai dai di de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election hanggene BJP partyme bau ne penui gu manifesto ze lupat gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai chibe manifesto ge BJP partyme bau ne kelaksiame hang, helu tâtewme hang zai chirmak ze ngkau kumi petâu nangbe misongga ze penui ne chibe manifesto ge ze raukeu gai ze lamui lei. Zai chibe manifesto ge pe gu main main zene haimena suage chunage kiakeu lia gai ra de lei. Railangbe ge penui gu manifesto ge Ayushman card gene tingkum riaksena riakau du kechak rangkâng lak mengeu hereuki ge free gene teleu ra hangge pei gu lei ze cheu zai pakenabe ge Indiaram kedei ge UCC hingde ze kai gu lei ze cheu zai pakechumbe ge Indiaram kedei ge One Nation One Election gu hingde ze du kai gu lei ze sa zai pamedaibe ge kelaksiame hangge kum mengeu ration card hebi zai ngkau kumi ration gene ngaube free gene pei gu lei ze sa zai chibe changge kelaksiame ki teleu ra hangge crore kechum PMAY ki teleu ra hangge pei dai gu lei ze sa lei. Chunage government tei ze bamme ne PMAY ki teleu ra hangge kelaksiame ki zai PMAY ki ziegene du misongga ze tewtat da kane leu se du crore kechum PMAY ki pei dai gu lei ze sa zai chirmak ze paper leak tewpatpatbe ziegene paper leak du ze tew ngga ra hangge hingde kachibe teiwang gu lei ze cheu zai helu tâtewme hangge du MSP ze peimi ze pei gu lei ze sa zai CAA hingde lam gene du Indiaram kedei ge citizenship ngau makme ramme du citizenship ze ngau gu lei ze cheu zai mpuimi me hangge pekeu sangne Kisan Samman Nidhi Yojana gene kechak rangkâng ngau ze bambe ze du aipau peirei ngau ra hangge tew gu lei ze cheu zai mpuimi me hangge LPG gas cylinder governmentme lam gene ngaube ze du, chibe du ze tew ngga mak ze ngau bam ra hangge tew gu lei ze penui ne penui gu manifesto ge ze raukeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election hanggene manifesto Congress partyme ne du Bihar ge RJD zai Samajwadi Party zai BJP partyme ne du lupat gaibe ge mangkapaume ne sa zai mansapaume ne sa ze party kecham kechambe Congress party, RJD zai Samajwadi partyme ne personal dege ze focus ze tewkang ki lei ze sa lei penui gu manifesto ge. Kane leuse du BJP partyme ne Indiaram kedeime je lungtua zai lungdi zai chirmak ze Indiaram kedeime zu ze aipau peirei tei ntua gai ra hangge focus ze tewkang kibe ze penui gu manifesto ge raukeu gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze survey ge tew gaibe ge chipat ze kelaksiame zuasa ta di ze leisi chikau ramme du chunage nokri zai job ngau lakbe ziegene 27 percentme ne employ du ze penui ne kelang gai zai 23 percent. Chunage Indiaram kedei ge mali merua hungbe li ramme ziegene 23 percentme ne pei gai de lei ze sa zai mi hangsamme ne education lam ge cheu pezat kecham kechambe ge penui ne mi maning ze rang gai de lei ze kacheu de lei survey ge ze. Zai naikum tingkum kum changna ze ngkai medai Lok Sabha election hanggene chunage BJP partyme du da zai Samajwadi Party zai Congress Party zai chirmak ze RJD partyme ne penui gu manifesto ze lupat kam gaibe ge ze party kecham kechambe BJP party ze sau lu ze personal ge ze focus ze tewkang ki lei ze sa lei. Electoral bond luibe lam ge companyme peireige CBIme ne FIR ze tew gai de lei ze sa lei. Zai CBIme ne companyme peireige FIR tew gaibe company zi zene Megha Engineering Company lei ze cheu zai chibe companyme ne aibe electoral bond luibe ze crore hai sekui ze riakseruk ze seruk mi electoral bond ze lui lei ze sa lei. Zai chunage CBIme ne electoral bond lam ge action lu gai ze chibe Megha Engineering Companyme du ze penui ne FIR ze tew gai lei ze cheu zai chirumak che chige company ge tâtewme mina hang tesetme du du CBIme ne nim de lei ze kacheu de lei. Israel kedei gene hedui henei gu company kat Indiaram kedei wangbe gene Iran kedeime ne chibe hedui henei du ze penui ne nim ni de lei ze sa lei. Zai chige Indiaram kedeime mina hangkereu sename lamui lei ze sa zai Iran kedeime ne Israel kedei gene hedui henei Indiaram wangbe du ze nim nibe ziegene Indiaram kedeime ne du chibe mina hangkereu sename du ze nripat ra hangge chunage contact tew ze helak ze lamui lei ze sa lei. Zai aibe penui ne hedui henei timbe lam zane peting ketiebe gene Iran kedeime ne rangtuâ ze bambe Israel kedeime ne Iran kedeime kakge herei kandibe herei ra hangge nnum gai lei kacheube gu pe gu result ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chirumak che chunage Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge herei ze bambe kakge Iran kedeime ne du Israel kedeime peireige herei kandibe herei mpungpat rabe pe pî bang ze chunage duâ gai lu ze lamui de lei ze cheu zai border ge du herei tewbe miro ramme misongga ze teiwang chang gai lu ze herei ra hangge du keda gai lu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che mediame ramme ne sa ze aibe herei kandibe herei gai dezaine kedeireme kechu ze me gu me gu party party tew lu ze herei ra hangge du nnum gai lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne sa ze China kedeime menai Indiaram kedeime kakge border lam ge tesi i rabe mpui ze lupen chi gai mak tâne border gene Indiaram kedei gu sipaime du ze lutuâ mak ku lei ze Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne sa de lei. Zai chirumak che chunage Pakistan kedei gene nam sipaime ramme patpatbe du ze tew'ngga rabe lam ge du Indiaram kedei ge Foreign Minister ne sa ze chibe nam sipaime ramme rule du ze follow tew mak zai penui suisui ne tewbe gum ze nam sipaime ze tew'ngga ra hangge Indiaram kedei gu sipaime ramme du rule du ze follow tew mak ze penui peireige action kedibe lu gu lei ze sa lei. Penui ne tew gaibe tak lui gene penui du result ze du ngau zai penui lam ge du action ze lu gu lei ze sa de lei. Haryana State ge ndamai ge leisiki school bus accident tewbe gene napoine mina hangserukme penui keringbe ga gai dibe changge chunage Haryana State gu governmentme du action ge wang ze lamui de lei ze sa lei. Zai Haryana State gu governmentme ne sa ze school bus gari kakereime leine gu tingnaimipui nsangne alcometer tew gu lei ze sa lei. Zai aibe alcometer tew gai dezaine penui tewsang meneu lu ze gari kakereime nungne tewsang meneu mak ze kakereimebe ze chi gu lei ze kacheu de lei. Ndamai ge accident tew ze napoine mina hangseruk penui keringbe ga gaibe lam ge du chige gari kakereibepeu driver ze du tewsang meneu lu ze gari kakerei kau lei ze sa lei. Namai keramkeu zie kereu ze mengeu tingkum kum changna ze ngkai medai hekeu mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze tingnaimipui nsangne pi gai bam ra hang du kiam gai zai pi gai zai ngking kai nime leine ze du tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.